Máinnas, Garjá, rieban ja Áinel. Oo, dál lea juovllat ja galggašii herskuid borrat, maid son mun galggašin borrat? Muhto diehan oidno garjá. Mun vuolggan dál garjá sierrat. Garjá! Leago, galle mani bat dus lea dieppe? Golbma. Golbma mani. Gula maid, garjá. Itgo don attáše munnje ovtta mani, mun lean buot nelgon. In atte, in atte, rieban. Oo, mun goit lean váivi dál. Iigo mun ja, maid son mun galggan? Oi, dál mun fuobmái. Mun gal fillen dan garjjá. Gula maid, garjá, jus it atte munnje mani, mun čuohpan seibbiin muora vai gahččá vulos. Okei, okei, don oaččut ovtta mani. Oo, mun ožžon mani. Oi, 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 mun fillejin dan garjjá. Oo, lea njálgga. Áš, dat lei garjáčivga. Lei bahča. Muhto gea, maid son bussá lea borramin? Mun vuolggan baicca geahččat maid bussá borrá, lea son dat njálgga. Áš, lei bahča, bussá borramuš. Muhto maid lea Áinel borramin? Dievva njálmmi, njálggat hiŋgga. Maid don borat, oaččun mun veahá? Maid don borat, Áinel? Bihporgáhkuid. Bihporgáhkuid. Dat bai lea njálggat. Juo. Mun smáhkken. Oi, na njálggat balli. Ja rieban borai dievva bihporgáhkuid dassážii dievai čoavji. Ja de gal riemai nohkkat. Snipp, snapp, snute. Nå er eventyret ute.